ফোন ধরইন না কেনে, বাটপারে লাগাল পাইল না একটা। ও আমি বাটপার, দুই নম্বরে দুই নম্বরে উঠি। ফোনখান ধরছে বেটা রে। হ্যালো? আসসালামু আলাইকুম। সাংবাদিক সাব নি বা? আইরা নি আপনে আমার জমিনো, আমি তো যাইতাম, তাড়া আছে একটু। উবা বে, তুই নি খানতে আজরাইল না দিতে। ইন্দ্রা ভাই, ওইছি। ওই আইও আমার জমিনো, আইও, চিনছো নি? তোমার জমিন খানো? রাস্তা থেকে লামিয়া সিধা আইবায়। বুঝবায় শুনো, আইলে দি লামি আইও আমার আইলে দি লামি আইও আবার। ও, দেখছেন, আইছেন নি? আই। আউকা, আউকা। মুই একবার মাতি না। ওকে, ওকে। তুই না মাতিবে, তুই নি খানতে নি আইবে। আমি ওই উনতে দেখতে আইছি। তোর দ্বারা আমি ও এরিয়াত থাকতে গিয়া শান্তি পাই না তোর কারণে। তুই আমি যেনোউ যাই, অনোউ খাড়া অইয়া যাইস। ও বেটার সিঙ্গারা খাইলাস কিয়া ডেইলি 30 টাকা, 40 টাকা, আরে যাইস তুরা টাকা খাইলা। আল্লাহর ওয়াস্তে আজকে তুই না মাতি বইবে, কোনো মাত মাতিবে না। আর যদি মাতস না নি, তে হাত, আমার হাত লাল দলা করমু তোরা। সাদা। ভাই, সাংবাদিক, কিতা বা আইছইন নি? ওয়ালাইকুম সালাম। কিতা বাবা, তুমি বলে গাছ লাইতাম না। ও, আইছি তো, তোমার কম বুঝাই না, সিলেট যাওয়া লাগে, ও দেখি না। সিলেট আমারই ভাই নি। তুই ও দেখ না, ও করছি, শেষ করছি। এটা টাইম, টাইম সামনের দিকে তাকা। কিতা করবি বাবা, যা। আনা তুই ববে, এটা বুঝতে পারছো? আমার সামনে দিয়ে উঠে উঠে লাগাইছি। সামনে এই যে তারপর আল্লাহর দোহাই দেখো আর তুই সিঙ্গারা 30 টাকার খাস না নি? তোর যতটা ভালা লাগে, আইজ বিকালে গিয়া খাইস। 100 না, 500 টাকার খাইবে, বুঝতে পারছিস? আচ্ছা। আল্লাহর কাছে চাইতে আইবে। ও চাইতে আনে তুই। আচ্ছা, আচ্ছা। ও সিঙ্গারা হিসাব কর। ইয়ত যা, ফ্ল্যাশব্যাকও যা, ফ্ল্যাশব্যাকও যা, ফ্ল্যাশব্যাকও যা। এই বাচ্চা, এই বাচ্চা, তুমি কি? হরো, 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 হরো। তো আপনার ইয়েখান দেখা, নিউজ দেখি লাগো, দেখলাম। দেখলাম, ও তো দেখলাম, ও কি রাখা, তুমি মাথার ঘাম পাও ফালানি লাগে। বুঝতে পারছি। আমার তুলিও। তুলাই নি? হয় বে। তার কইছে নি কিতা সিঙ্গারা তুলিও, তুলিও। এবার ইয়ে একটু। ওই, শাড়ি তো কাপড় নিয়ে তো কিতা উঠাই দাও। আমার কইবো। তোরে সিঙ্গারা খাওয়াইমু বিয়ালে রে, শাড়ি তো কথা, তুই দিলাই। ওই, নিয়ে দিবি। নিয়ে দিবি আর। তো একজন কই? এগুলা কয়টা আছে? 4টা 40-এর সংবাদ শাড়ি তো। লাইট তুলাই নি, অ্যাকশন, অ্যাকশন। আল্লাহ দেখি ভাই, তোর তো দূর আছে, সিঙ্গারা ভাই। ভবিষ্যৎ চেয়ারম্যান পরিবার তিন চার, এই যে বর্তমান আছে, বর্তমান। বর্তমান কিতা বা? বর্তমান চেয়ারম্যান। চেয়ারম্যান? ও, আচ্ছা, আচ্ছা। সূর্যমুখী ফুলের ক্ষেত করেছেন। ওই দেখেন, কি সাইয়া রইছে। সাইয়া। এখানে সামনের দিকে দেখতে খুব সুন্দর লাগে, সুন্দর লাগে না? জি, জি। এখানে সামনের দিকে আমেরিকানি কলা এবং আমার কিছু বলতে পারলে জানেন, জানা নেই, আমি তো জাপানি টমেটো ক্ষেত করা হবে, তাই আপনারা সবাই এখানে সাথে আগ্রহী থাকবেন। পানি দেবো। আপনি কিছু বলবেন? এই যে আনছি তো আমার সাথে। যে দর্শক মণ্ডলী, আপনারা তো জানেন, আমি দেখছেন বর্তমান চেয়ারম্যান, আগামীত যদি আপনারা দয়া মায়া আমি ভোট দিতাম না। তো ও ক্ষেত করছি, সব জনগণের লাগি। কেউ তেল পান না, ইয়ে পান না, ওতা সব ক্ষেত করছি। মাথার ঘাম পাও ফালাইয়া, মাটির বিছাও করছি নি? বুঝবাই? তাও তো নিজে পরিশ্রম করে, নিজে পরিশ্রম। এগুলা আমি চিন্তা করে সামনে দি আরো উন্নত মানের কাজ করতাম চাই আমি। মনে রাখতাম এই যে লাল টমেটো, এই লাল খারাপ টমেটো। না, খারাপ না। এই, কোন আইছে না? ও, আইয়া। আচ্ছা, ও, আইছি, আইছি, আইছি। তোর বাবা, আবার নি বাইরে বা। প্রতিবার, আমারে একবার দিবা নি? বাদে, বাদে। উবা বে, উবা বে। তো আমি চাইয়ার না নি। আগে এবলা লাল টমেটো নায়, তে কালা টমেটো। অর্ডার দিয়া, অর্ডার দিয়া। ওটা জাপান থেকে অর্ডার দিয়া আনবো ইনশাআল্লাহ। কলা গাছের ওটা লম্বা হলো, বুঝে ও তো লম্বা। ও, রোজা মাস লাগবে, কিরা না নি? কিরা চাই আরো বড় বড় কিরার ইয়ে করতাম। সব ধরনের ফল ফসল এখানে ফলিব ইনশাআল্লাহ, দোয়া করবা আপনারা। দোয়া করিও। আর আমারে ভোটগুলা দিবা আপনারা। আমার চিন্তা, আমার টেকা পয়সা খাই না আমি। ওই দেখেন কাঁচা মরিচ। কাঁচা মরিচ না ভাই, ওই মনে হয় ডুলা পাতা। না। ডুলা পাতা না, ডুলা পাতা আর কি? মানে তোরা খাইয়াস না, আচ্ছা, যাই হোক। ইয়ে হইছে, তাও আপনারা আমার ভোটটা দিবা, আল্লাহ দোয়া করবা। যেন কে সহযোগিতা করবা। আমার ভাই, শোন, ধন্যবাদ। কোনো ধন্যবাদ না, তুমি যাওগি, আমারে একবার দিবা নি? না, এখন উবা বে, আবার মুই কোনটা, উবা বে, কইতাম? আবার নিউজের কথা শেষ করি। মুই কোনটা কইতাম? আমার তাড়া আছে। আপনারা সামনের বছর আমেরিকার কলা এবং জাপানি কালা টমেটো দেখার জন্য অল দ্য টাইম হইছে বা? আপনারা, আচ্ছা। আপনারা ইয়াত থাকবা। তাই এই অপেক্ষা, চোখ রাখুন অজ্ঞান নিউজ। নিজের চট্টগ্রামে অজ্ঞান নিউজ কিতা বা? কাছে তামাশা কিনতাম। শেষ দিলাই। আচ্ছা, বাড়ি থাকো আপনারা। না, ইনা, একটু বাড়িতে আইছি। আইও, চা পানি খাইয়া বা, ওরে, ইন্দা না নি। তুই হনো যাস, তোর সিঙ্গারা না, আমি তো নিতাম। আয়, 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 আয়। বাবারে কেউ, বাবারে মাথা মাথা না। মার, মার, তুই আউগা বে, দূর হ। আমি আগে, এই, বড়া খাই দিবি। এই, ও মারিছে রে, ইয়াল্লা। উবা, আমি মেডিকেল দিয়া আই। উবা, উবা। আউগা বে, আউগা বে। আইছি, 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 আইছি। এই, তোরা ইতা কিতা করে বে? বুঝতে পারলি তুই, চায় না। দূর, ওই কি আইয়া মরা হয়। দূর। পাগল ছাগল সারা দিন বাজে। এই, দূর। হাত দিয়ে গেলে ইয়ার, এখন ডিস্টার্ব দিস না, কাস্টম কই। ইয়ার, ও আমার হেন তো মরা, দূর, নাই। পাগল ইতারে হইলে না বাড়িত বান্ধিয়া থইতা। তুই বেটা ইবা আইলে। আমি তো পাগল। দূর বেটা। অনো তুই গান এখান গা। অনো, অনো, অনো। আমি গান পারি। অনো, অনো, আমি জানি তুই গান যে পারো। সুন্দর। ওই লাজ ভিতরে লাগে। বলে বেটি বেটি নিতা। ও। গাইতাম নি? ও, গা, গা। ও, যে সুন্দর। পহলা, পহলা প্যার। তুমরা শাদি কর রহে হ্যাঁ। সুহানা লাগতি হ্যাঁ। আরে, তুমরা তো গানের বড় গান তোমার লো বেটাই। ওই যে, তোর গান তো লাগি যায়। রাজু ভাই, ঠিক আছে। রাজু। গান ঠিক আছে। ঠিক আছে নি? ঠিক আছে নি? ও, ঠিক আছে। ঠিক আছে। ওই দে রে বা, খান থেকে যেন আইছে রে বা, ইয়ানো বেড়াছেড়া করে। তাও দিল, আজকে মুডটা নষ্ট করে দিল। চলো রে বাবা। হ্যাঁ, ঠিক আছে। অনো বই যাই, কিতা বা, ফোন দেই, ফোন দেই। আমি ফোন দিবার লাগি তো দেখি রেডি লাই। হ্যালো। ও, আমি তো আছি রে বনো, গুয়াত কইছিলাম, ইনো তো নেটে খুব সাতায়, বুঝছো নি? আচ্ছা, তে আর অনো যাইমু গি, বাগান বাড়ি যাইমু গি, বুঝছো নি? আইও তাড়াতাড়ি তুমি। আচ্ছা, আচ্ছা, আইয়ার, ওকে। কিতা রে, আই গেছস? ও, তুই আই গেছস নি? আমি তো আরো বাদে আস্তে আস্তে আইয়া। নেটে ওলা সাতায় রে বা, ওটা আইলাম দূরই বই। ওটা তো আর নেটে ওলা সাতাইতো নায়, উপরে উঠি গেলে মনে হয়। ছাদর উপরে উঠি গেলে নিচিন্তা মতো সারাদিন মোবাইল টিপাই, সব চিন্তা করছে। দূর ওইটা গাছ তা, ওখানেও 4-5 দিন উঠাউঠি, ইনো আইলে লাইন বহুত ক্লিয়ার হইব, বুঝছেন? বা তো কেউ আইনি না, নিচিন্তা আছে না। ও উঠে উঠে গেলে বাবা বলছি। কিন্তু নিচিন্তা মতো কদিন খেলানি যাইব, ঠিক আছে? জাগা সুন্দর আছে। রাইত তো লাগে যাই, হ্যাঁ। চল। কত নিচিন্তা রাখাই। ও। নিচিন্তা করে তো আইলাম, ওই জন্য খেলা হয়ে যাইব। আল্লাহ, এই কিতা অইছে বে? আমি তো পড়ি ছিল। আল্লাহ, তোর হাত ভাঙি গেছে। ইয়া আল্লাহ, সেরা সেরা টাকা। ইয়া মালিক রে। তো আমি অজ্ঞান নিউজ ডট কমরে কল দিই। তারা আক্কা লাইভও দেখাইবা তোরে। ও মাই গড। বিভিন্ন লইয়া ইয়ার ওই বলি, হ্যালো। আসসালামু আলাইকুম, অজ্ঞান নিউজ ডট কম নি তে? যে ভাই, তাড়াতাড়ি আইও, কারণ হাত একটা ভাঙিছে একটা ছেলের পাবজি খেলার লাগিয়া, বুঝছো নি? আপনারা তাড়াতাড়ি আসবেন। ইয়া আল্লাহ, আমি আর কোন ওই যে, ওই যে, বাইরে আছে, ডাক্তারও লইয়া যাইমু, গাড়ি যাইমু, তোরে ভাইরাল অই যাইবে, তোরে ভিডিও দেখাই দিব, অবস্থা দেখাই। আরে ভাই, ভাইরাল, আমরা আগে আর কি করব? ওই তো আইরা, তারা আইরা। তুই এমনি ঢুকো, আমি তারা লইয়া যাবো, এরে লইয়া। সুন্দরী সম্প্রদায় বিপদ কান হইছে? বিপদ ওই সামনে হইছে রে বা, বুঝছো নি? সুন্দর আমার তার ইয়ে করো, ইয়ে করো, দিবা। এক্কেবারে ভাইরাল করি গেলাই। ও, ভাইরাল। ওইটা একবারে ভাইরাল। ভাইরাল হইছে। হাত ভাঙিছে, ওলা ভাঙা ভাঙিছে, বুঝছো নি? সারা বাদে অটোমেটিক ভাইরাল অইবে। মাদানোর চ্যানেল ওরা ফায়দা দিবে, আল্লাহ। নাকি জানি না। আরে কি ভাই, সোশ্যাল মিডিয়াত দাও। মোটামুটি ভাইরাল অইতো, ওই ধর আমি এই হাত ভাঙ্গা, ওই। ও, বার করো, তোমার দাম বেশি তো আছে। ওগুন লাগাও, ওগুন। লাগাও খান তোমার আর ওটা আলতাও থাকে। এটা তো আমরা দুজন আনি, এটা ভাইরাল করতাম ওই। ঠিক আছে, ঠিক আছে। কোন বিপদ, আমার বাড়ি গিয়াও, কোন বিপদ? লাইভ। না, তোমার আমি নাও লাগাইয়া দিছি, বন্ধ করব। তুমি না লাইভ করো না, তোমার আন্ডার কেন? লাইভ তো হয়ে যায়। ও করো লাইভ। আর ভিডিও তো লাইভ হইতে হবে। প্রিয় ভিউয়ার, এখানে দেখতে পাচ্ছেন এখানে কিতা আগে হইতাছে রে? আপনারা এদিকে আর একটা। বা, মোরে বেশ করি তো রাই। এখানে, এখানে, এখানে। বহুত রাগ কইয়া পাবজি রে। ইয়া, তখন ধরা নিয়ে আসো, বাবা। এখানে রাখতে ধরা। প্রিয় ভিউয়ার, এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন একটি ছেলে পাবজি খেলতে গিয়ে সিঁড়ি বেয়ে উঠতে হাত ভেঙে গেছে। ভুলে গেছিলাম ওখানে। আপনার নাম কি? আব্দুল মুকিত। এবং ওনার বন্ধু আব্দুল মুকিত ওনার সাথে ছিলেন। ইয়া, ইটা কিতা? এই, এ, ভিডিও কাট, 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 ভিডিও কাট। কিতা? আমার কাছে দিতে। ইটা তো শুদ্ধ না, বা। আপনার ভিডিও কাট। এম খাইবা? ভিডিও কিতা? দেখি। ও, আমরা গান ভিডিও ফাঁস আজ করে খাওয়ার নি? ওই তো, আমরা মাইক নষ্ট। দেখে খাওয়ার নি, ভাই? 3000 দিন মাইক। আইনি রে ভাই, চা হল। তার আপনারা সুন্দরী ওদের অবস্থা। আমি হাত ভাঙি। ভালো হচ্ছে, আমি আপনারা বললাম, কিলা ভাঙি আমার দিলেন? লাইভে খবর নাই। ভিডিও না, ভিডিও আবার আপনারে আমরা লাইভে ধরাই। তুই ধরতাম কেন? আমি কিতা শুদ্ধ না নি? সারা কিতর বে? কিতর, কিতর, কিতর? লাইভ, লাইভ, লাইভ। লাইভ কিতা বে? দেখা বে, আমারে দেখা বে, দেখি, কিলা লাগে বে? দেখি, দেখি, লাগে। ওর বে, তুই ও ভাই, ওর সারা কোথায় ভিডিও শেষ হয়েছে? দেখি, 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 দেখি বে, দেখি বে, ভাই, আর দেখি, আমার কিলা। ফোন নাই। আমার ফোন আর ওখান থেকে আইছে। তুই আর চিন্তা কর। ফোন কিতা ভাই, ফোন কিতা? আমি কিতা আর, আর, আমরা ডেইলি অজ্ঞান দেওয়া লাগে। এই যদি কোনো অজ্ঞান নি, কিতা? অজ্ঞান নি কিতা? আমার দিব, আমার দিব, আমরা তো আচ্ছা, ভাই। তুই সিধা, আচ্ছা, অনুভব, তোরে ও দেখা যাইব। আচ্ছা, ওরে, আচ্ছা। তুই মাত না, দাদা, মাত, তোরে এসে মারতো। তুই আবার ডাক্তার, বালা ডাক্তার জানে। তুমি কাম করো বা। এক কান ধরে বল, মানে কান দিব না। এক কাম করো রে। কও না কেনে, কিলা কিতা হইছে, তুমি তাই কই দেও। কি হবে? দূরে কইতে? এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, নেটওয়ার্কের সমস্যার কারণে। কান্দাছেন? নেট নাই রে বা ভাই, আমরার গাঁউত কোনো নেট নাই, ওটা অনো আইয়া বই। তুমি নু কইতা পারো না, নেটওয়ার্ক বাদ দেও। কিতা বে? তোমারে দিয়া হইতো না, বাদ দেও, আমি কই। না, নেটওয়ার্ক কিতা বে? আমারে কইতে পারো না। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, এখানে নেটওয়ার্কের সমস্যার কারণে পাবজি খেলতে গিয়ে ছাদের উপর হাত ভেঙে ফেলেছে, ডাইট করছো। একজনের হাত ভেঙে ফেলেছে। নেটওয়ার্কের কারণে। কিতা বা, আমারে দিবাই। তোর আমি এখন গুটি কে দেই নি, তা করস কেনে খালি? তুই খালি ইটা করস। তুই তোরে তো দেখাইবো বেটা, অনর ইয়ত দেখাইবো। আমরা যদি এখন পুলিশের কাছে যাই, পুলিশে ডাইরেক্ট যাবে। কিতা, কিছু করে কি, কি গুদুয়া? ইটা সাংবাদিক বেটা, সাংবাদিক মানুষ। কি সাংবাদিক? ইটা গাঁর লোক, আমি না দিবার তো সাইকেল না। কি দেও আমার, আমার মামা। ও বা, ওরে। তুমি আসলে না দিব। ওখান তুমি দেওয়া লাগবে আমার। না। তুই কিতা? ভাই। ওখান কও তুমি বুঝাইয়া যে নেটওয়ার্ক নাই আমরার গাঁউত, ও দাদা ছাদর উপরে উঠিছি। উঠার লাগি কান্দা আট তো নেট বাজে। বেটা তুই। তোর কি কান্দা কর? আমি দাদা, আমি কি, আমি আল্লাহ দাদা আট মাল। বাজে। তোমার জানানি হইছে না, আর কুন্তা জানাইতায়? ও জানাই যাইছি, জান। ও তুরা জানাই দেও, আমি যাই। ডাক্তারও নেটওয়ার্কের কারণে অনেক সময় ইন্না লিল্লাহি। এবং এই দাই, দাই, যে হাত ভাঙি গেছে। হাত। প্রিয় ভিউয়ার, প্রিয় ভিউয়ার। তোর আমি আইনু সুকুটি আছে, এইটা করে কেনে খালি? তোরে নু আবার না করছি রে বেটা, তুই। ও মা, তুই, তুই মা, তুই। প্রিয় ভিউয়ার, আজকাল এখানে দেখতে পাচ্ছেন, নেট না থাকার কারণে ছাদের উপর পাবজি খেলতে গিয়ে নিচে উল্টা খেয়ে পড়ে গেছে। পড়ে গিয়ে হাত ভেঙে গেছে। এখন আপনারা এরকম দুর্ঘটনা যাতে আপনারা নেটের কারণে একটি মানব এরকম অনেক দুর্ঘটনা ঘটে থাকে। দূর হও মিয়া, তোমার দুর্ঘটনা লইয়া তুমি দূর যাও। কুমার না হইতো না, দাও। থ্যাংক ইউ, ভালো থাকুন, সুস্থ থাকুন। মালা এবং নাই, কারণ ডেইলি অজ্ঞান নিউজের সাথে থাকুন। চলো, সাথে সাথে আমার সাথে থাকবেন। আরে, ডাক্তার লাগি। আরে, কেন নেই? আরে, আমরা ডাক্তার নেই। আমরা ডাক্তার নেওয়া লাগবে। ইয়াল্লা, কার্ড আনলাম, লোড হল না, কিতা করস ফাউরি যাইছি। মাইজির গেছে ফোন দেই। ইয়াল্লা, ফোন যায় না দেখি রে, মনে হয় নেট নাই মাইজির গেছে। ও আপার গেছে ফোন দেই। ওটা তো দেখি ফোন যায় না, মনে কয় কিতা। বাড়িত যাইগি, মাইজিরে কইমু। কিতা করো, সব পারিছি, মাইজির গেছে না গিয়া। সেই তো আর মনে কয় লইয়া যাইগি বাড়ি। আর তো নেট তো নাই এখন। টেকা পাঠাইতো পারি না, টেকা। আরে ভাই, কইতাম নি, নেটওয়ার্ক উড়া না। তারা করছে। আজকাল। মায়ে কিতা করে কইয়া দিছিলা, ফাউরি আইছি, নেটওয়ার্ক না রে। ওই আমার তো নেট নাই বে। আমার ভাইয়ে টেকা পাঠাইতাম, ভোট নির্বাচন খেলাইতাম গেলাম বে। টেকা লেখা ভোট। আমরা আর যেটা খুব ভালা আছে। লাইভ ইনো ছাড়িতাম, মানববন্ধন। সাংবাদিক ফোন দিয়া তুমি দয়গু যাও, আচ্ছা গাঁওর মানুষ লই যাও। মুই একলা, না, এগুলো আমি একলা। কইও বড় ভাই চেয়ারম্যান সাহেব ডাকি দিন, সকাল আইতা। তুমরা এই জায়গা, এই মুহূর্তে না আইতা। আমি ফোন দিয়া তারারে আনিয়া তুমরা আমি জানাইতাম নি। জানাইয়া দে, সিঙ্গারা খাই, সিঙ্গারা খাইয়া, আচ্ছা, খাইয়া আমি যাই। ওয়াইজ তো সিঙ্গারা ফিরি যাও। আমরা সবাই যা যাই তুমি ভাই। বাবা, তারা লইয়া আই বে, সারা দিন লইয়া আই। ওগু, সাংবাদিকরে ফোন দেই আগে। দেখো, নেটওয়ার্ক তো নাই, ফোন যার না। ফোন যার না। ও, এক পয়েন্ট পাইছি। ফোন যার, যার। হ্যালো, সাংবাদিক সাহেব নি? হুন্ডা আনিবা? হুন্ডা আনি, হুন্ডা আনি। আই, আই, তুমি সকাল, আরে বাবা, আমরা পশ্চিম পাড়াত আও, সকাল আও। আমরা মানববন্ধন করতাম, লাইভিং মানববন্ধন, সকাল আও, সকাল আও। ক্যাশ পাইবা ভাই, ক্যাশ পাইবা। তাড়াতাড়ি আও, সকাল আও। সকাল আও, সকাল আও। আমরা সবাই ঘর মানুষ, ওই আপনারা নেটওয়ার্ক ফেল হইয়া গেছে। আপনারা জানা আছে মানববন্ধন কিভাবে কিতা করতা, মানববন্ধন। নেটওয়ার্ক H+ ধরিয়া লাইছে। তোমরা নেটওয়ার্ক ফেল হয়ে গেছে। ফেল হইয়া গেছে। এতে আপনাদের আমন্ত্রিত আমাদের চেয়ারম্যান পদপ্রার্থী নুরুল ইসলাম খানের। আপনারা লাইভে তাড়াতাড়ি চলে আসো, বুঝছেন নি আপনারা? আমার তোমার ভাই ভাই, আমরা ভোট চাই, ভোট চাই। রিঙ্গার ফুলর লাখান করে নেটওয়ার্ক। মাতি আইছো নি বা? বও না বও। আনছি তোমারে ইয়ে করবার লাগি, তোমার হেইন কই? হেইনরে তো আর খানে ওই, আর খানে তোমরা আইছেন যে? ওটা আইছেন যে সব। তারা কই, ও তারা আইও, লাইভ ছাড়ি তুমি একলা, বুঝতে আইছো? এই বইতাম নি? আইবা, আইবা কে? খবর দিছি কিতার লাগি জানো নি? হুনছো নি? ওকে কইছে নি? বউ, তার নামে বউ, বইতো না নি? বও, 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 লাইভটা ছাড়ি দিও সুন্দর করে। বুঝাইছো নি? ক্যামেরাম্যান আইছো নি? পাবজি আছে। পাবজির লাগিয়া এনোর হাত ভাঙলে তুমি আবার পাবজি লইয়া। আবো কর রে বা, আমার উল্টা এক লাইভ। মানে, এনো লই যাই। তুমি বইয়া করো, তুমিও বইয়া, বালা যাও, বইয়া, তুমিও বইয়া। বালা যাও। লো, ইজার খান লইলাও সুন্দর করে রে বা, বুঝাইছো নি? ওয়াইফাই ঢুকছে। তোমার ওকে ডাইরেক্ট। তাকে ডাইরেক্ট লাগি লাগি। MB আছে? ক্যামেরাম্যান আইছে না তোমার? তোমার একটু যাইবো নি তোমার? আমার তো ওয়াইফাই ফিটিং করে দেয়। ওই যে, তাই তাই তো দিছে। ও, সেটা এডিট বাদে দিলাই ভাই। ভিডিও এডিট করে সুন্দর করে ভিডিও দিবা। বানায় নি একটু, এডিট করো। আচ্ছা। বেশ মাতি তার সব তো দিই। আচ্ছা। এখন তো এটাই। আপনাদের তো আমি আসলে কিতা কইতাম, বুঝছো? নেটওয়ার্ক দ্বারাই। আমি গেছিলাম বাগান বাড়ি, নেটওয়ার্ক দ্বারাই। এবার ইনো গিয়া, চিন্তা কি করি আমরা? ও কদম গাছর আগাত উঠিয়াও শান্তি পায় না, নেট। আচ্ছা, বুঝছি, তারই কিছু রিজি আসলো, ঠান্ডা দিকে চিন্তা নেই। আপনারে চেয়ারম্যান ইটা কইতাম, বর্তমান চেয়ারম্যান আছি, আগামীতে হয়তো আপনার সাথে আমার এক দুই জায়গা। আমি ভোট দিতাম না। আপনার ভোট নাই। ও, কিচ্ছু করবাই না তোমরা। আচ্ছা, আচ্ছা। সিঙ্গারা একটা আরো খাওয়াইতাম না, শেষ। বেলাও নরকা। আমি একটা সুন্দর গান গাইতাম, খান দিছে বেলাই, যা সিঙ্গারা খাইতে। আচ্ছা। সিঙ্গারা, উচ্চ নিও, সিঙ্গারা মুখে দেয় একটা, প্রিয় কারণে। আমি কি সুন্দর ডাউনলোড দিতাম গান, সামনে ভোট, ওটা হয় না। দিলমিল দিলমিল। দিলমিল দিলমিল, ওটা ডাউনলোড দিতাম হয় না, ওয়াইফাই চলে যায়, কারেন্ট গেলে কি, এবলা। প্রতিবাদ আপনার ইয়ে করউকা। করবা। বিচার করি তো আমি লাইট রাখিছি, সবতা রাখিছি, লাঠি টাঠি যেটা লাগে আপনি লাইট, করউকা। বুঝ পাইছেন? আমরা নেটওয়ার্ক চেয়ারম্যান সাহেব, হুন্ডি টেকা আনার ইয়ে? টেকা না, আমার ভাইয়ে দিত লন্ডন থেকে, আমি ভোট খেলাইতাম, বুঝ পাইছি। সৌদি না লন্ডনে? লন্ডনে, বুঝ পাইছেন, এবলা আমি একটা চালক কা। তুমি হচ্ছে যে তাল বানাইয়া আমি গান গাইতাম। ও, ওই ইগুরে, ইগুরে পারিয়ে না, তুমি যে ছাড়ি দাও, সময় নাই, বুঝছো? এগু গাইলাই রে বা। ও, চেয়ারম্যানেরও আগে ছাড়ি দিন। এগু গাইলাই। আচ্ছা, বুঝছি, স্টপ করি আমি। এগু গাইলাই রে বা। ও, গান। জলমেল জলমেল করে। আর গাইতাম না রে, তারা আমার তার লাই। ওই যে, ওগু তুমি এবার নতুন তাল বানাই। তো চেয়ারম্যান সাহেব। ওই আইছে। আমরা আপনার সাথে আছি। আছো নি। আর শেয়ার আর করবো সবাই। কাইল এশা বাদে আমার ভাই বড় মিটিং আছে, আইও। লাইট দিবা নি? সবতা আছে। মিউজিক পার্টি আছে, সবতা আছে। আসুন যাইবা। ঠান্ডা পার্টি আছে। সব আইও। যাই গিয়ে না, ও মাইক দিয়ে যাই, একটা কথা না। এ গিয়ে যাও, যাও। ভালো লাগে। আচ্ছা, আওয়া। ভালো লাগে, দেখাও। বাজারত তোমার অফিসে দেখাও। যাও।